Citadinis e citadins di Udin, al è ben facil che tes prossimis votazions dal Comun no cjatedis in prime linie chest nestri piçul Fogolâr Politic. Butulut fresc di passe 30 agns di moviment civist dal Fogolâr Civic, moviment, l'unic che in chei 30 agns, ostinât, si à vodât a vivificâ une identitât civiche nestre, riviodude, lidrîs atrative, version locâl di principis mondiâi e internazionâi di civiltât e di comunitât. Une identitât viarte, di tornâ a implantâle su la comunele interculturâl ancje des tradizions civichis dal puest, di memoriis e di liendis, di siums che i dan trate, profonditât al jessi di Udin. Patrimoni, chest, incjarnât tal locâl de liende umane, che a vuardeâlu e a disvilupâlu ducj chei di Udin dal dì di vuê, ducj chei che a son a stâ ca a Udin, di cualsisei grât, di cualsisei riunde, di cualsisei religjon o crodince, a sarès biel che a fossin clamâts a dâ une lôr man. E ve duncje la scuse di une comunele che si fâs afiet e comunion di popul. E ve mo la cole di un Udin gnûf. Cemût stramudâ nuialtri che un spazi ancje plen di int, di int di ogni sorte, intune piçule patrie comune, intune piçule patrie comune cosmopolitiche, intune famee, intun fogolâr unît de braùre di voltâ al doman un passât gloriôs e curiôs intal cûr de Europe? A son tancj agns che o pensìn che Udin al vedi bisugne di tornâ a insaldâsi, di tornâ a implantâsi come comunitât. Che la comunitât, co e je positive, e pues sei contrast, ma propit famôs, cuintri de solitudin, cuintri de solitudin dal citadin, cuintri des sôs pôris, dal so isolament, de sô somission aes tantis injustiziis, prepotencis che a regnin sot vie ancje in chest nestri Friûl, che o crodìn tant seren. Une comunitât fuarte, in alore. Parcè che dome une comunitât fuarte e pues permetisi di sei viarte, cemût che al clame a vôs alte il presint. E un tant parcè che nome une comunitât fuarte e pues no vê pôre. E pues no vê pôre ni di invasions ni di usurpazions, te sô convinzion di rivâ a vêle vinte. Po sì infrastruturis, po sì lûcs e spazis di socializazion, ma socializazion no vûl dî in automatic comunitât fuarte. A covente altri, a covente stimul di contignûts, comozion, principis, che di une bande si fasin lidrîs e di chê altre si fasin ramp pontât sul doman. Cence lidrîs, ogni ramp, ogni arbul a son nome che condanâts a murî, a colâ, a sdrumâ jù cu la prime montane o cu la prime bugade di aiar. La comunitât, ve. Chel che no sin, chel che no sin. E un Friuli Doc nol è il mût par unînus e tornâ a dânus il sens di une comunitât citadine di Udin. E nol è un mût ancje chel de Fieste de Patrie Furlane, cussì o vin il titul di capitâl, ma nol baste par jessi comunitât citadine. E 800 agns indaûr, un borc cence non rimpinât al cjistiel al partive cuntune aventure che lu varès puartât a leâ a se lis vilis dal contor, ma ancje a presentâsi par model civic, di citadinât, di comunitât guide di une regjon, di un Friûl civic, ribel ai tirans, un Friûl democratic, par mût di dî, parfin forsit plui democratic, però, in cualchi câs di chel di cumò. Ma cui si insumie, vuê, di un Udin là che il citadin, une volte ad an, lu clamin a proponi, a votâ, a sentenziâ suntun ben in comun, cence delegâ o stâ a preâ i sorestants che al à sul cjâf? Ma cui si insumie? I prins sigûr a no insumiâsi une tâl a son i citadins stes, usâts e strausâts a no contâ, a plui no contâ. Opûr a crodisi parfin impuartants pal fat di figurâ di amîs Facebook di cualchi politic o sorestants. Si contentin, biade int, di chest. Di cheste storie antighe di democrazie e di partecipazion, cumò dineade, o vin resurît al 2015 il Renc Citadin, la assemblee di popul di cheste citât, une istituzion che e varès di sei cuartîr gjenerâl di un civist, vâl a dî di une societât civîl, di une citadinance ative, che a Udin però, compagn di altris bandis, e magari piês, la plui part, magari cussì no, a je nome che parvence. E cetantis voltis associazions di volontariât tignudis a brene di une politiche che slungje bêçs, che slungje finanziaments, o di potentâts plui o mancul palês che lis tegnin juste di barascjam, di sdrume di place, parade a scjaps e fidelissime a di chest o a di chel. E dut a blocs, a blocs sierâts, in particolâr par mût di isolâ chei cuatri gjats che cierts sistemis no ju acetin, no ju acetin sigûr. Ma che isal chest il civist? Nol è chest, nol pues jessi chest il civist, cheste e je une bufule, une bufule a pro dai politics che a puedin mostrâ di vê un toc di place a lôr favôr, a son vôts, a son vôts di sotans, di sotans sôl che a riverissin, e che mai no dan cuintri ai lôr santui cuant che a son al comant dal palaç, e che invezit si infoghin cuintri dal palaç cuant che dentri al comant a son magari chei di une part contrarie. Ma nol è civist chel chi, nol è civist, nol è un popul libar. Al è propit par chel che la mê candidature, butade, spacone, par sindic di Udin, forsi campion nome che di un rest dal civist, chel vêr, no varès dome vût di conclusionâl une clare disfate, metude in cont, si capìs, e salacor bonade dal orgoi vuerîr di vê combatude une buine bataie. Ma e varès ancje vût il risultât trement di mandâ chel scjap di civists ae conte, che e varès spandude la realtât grivie di une citât indulà che la civiche libertât no je propit par nuie tal ordin dal dì, fale rârs câs che no mancjarìn di considerâ e ancje di poiâ. Il gno, il nestri smac, cence gjavâ nuie a di chei altris, ducj di rispiet, al sarà stât la tombe dal civist di Udin, la dimostrazion dal so no consisti come entitât libare e dabon parsore di parts e partîts. O sai, peraulis gruessis, forsi presuntuosis chês chi che o dîs. Ma lis dîs cu la cussience di un che 30 agns al è lât indevant cul tiessi une tele, contrastât di tancj, ridût di tancj altris, judât di pôcs, e che passâts 30 agns si viôt ancjemò che ni lui ni altris, cun lui o cuintri o cence di lui, no àn rivât al fin di stramudâ chê che vuê e je nome che une espression gjeografiche, topografiche, la citât di Udin, intune comunitât cuntun sens di esisti, unide, fuarte, braurose. Par nuie facil di zirâ e voltâ dai podês e dai prepotentâts che le travanin o che le cjalcjin. Se Udin vuê al fos dut chest, al varès za vint. E a varessin vint ducj chei che lu vuelin, pôcs o trops, che lu vuelin fuart, mastin, a pet di un timp presint che al è nome licuit, al è nome dopli, nome insidiôs. Al è dut di riviodi, alore, di tornâ a implantâ, di tornâ a implantâ tal an dai vot secui che si è implantade cheste citât. E ben, noaltris fogolariscj no si tirarìn po sigûr indaûr, o tratarìn cun ducj, cun ducj cuancj, tant a drete che a çampe, cun ducj i udinês di buine volontât, o sperìn di cjatâju. No si rindarìn, no si sfantarìn tal grîs di chest secul che al va indevant. Parcè che o sin pardabon persuadûts de utilitât soprane di un teme sopran, che al è juste chel de comunitât. Che nus da maravee il fat che un tant, tai programs di cetantis fuarcis di chês che si prontin a candidâsi al comant di Udin, nancje nol figuri. E nô o volaressin un Udin popul. Un Udin popul. Un popul che al conte intune citât che e conte, un popul paron de sô vile e in chel ancje biel spieli pal teritori. Che par nô e je la capitâl dal Friûl. Un Udin Atenis dal Friûl, o dal Friûl Vignesie Julie, cemût che al plâs. Capitâl democratiche, ma vere, no a cjacaris, dal civist regjonâl, ancje di chel che nol è, ma al sarès biel che al fos. E po, e po la liende, la grande liende di mari Aquilee, zontìn ancje chê, rimodernade, internazionâl, secolâr, scuse buinone par tornâi a chest biât nestri Udin, so erêt lontanon e cetant smenteot, une sô funzion soreregjonâl, transconfinarie di laboratori, di piçul laboratori di civiltât, di culture, di culture gnove, cuintri de gnove barbaretât che si interne, che e ven indevant, che e ven di difûr e e ven ancje di dentri, di chest nestri mont cussì tant bislac. Si tornarìn a sintî ancje a bon viodi, citadins, citadins nestris cjârs di Udin. Al sarà ben mût. Ogni ben a ducj.